Siʻi kāiga ʻe haga mai, mālō ia te kātaki ki te ʻaluʻaga ʻo te hoko atu ʻo te kumi logo ʻa tātou ki te ʻuhiga mo te maʻuhiga ʻo ʻatatou lea fakafenua, te lea fakaʻuvea, ʻe tou fakatahi leva ki ai pea mo te faʻē ʻaenī ko Patilita Hoatau mai Matāʻutu. Mamata mai. Patilita Hoatau, mālō pē siʻau kātaki pea mo te fakafaigafua mai pē ia te fia ʻiloʻi meʻa fuli. ʻIo foki, mālō Kasoagali siʻau kātaki ʻi te ʻaho nei pea mo tau fia fakaʻaoga foki ia au ki siʻau kiʻi emisio. Kua ʻiloʻi e koe Patilita Hoatau ia te ʻaluʻaga ʻo te tau mai, mahino kiā au neʻe ke faiako ʻi te ʻu taʻu kua hili atu. Koteā ʻe feala ke ke puke mai, mai te ʻu taʻu kua hili, ʻo ʻuhiga pea mo tau gāue mo faiako ki te ʻu fānau, tanatou faʻahiga palalauʻi mo gāueʻi ia te lea fakaʻuvea ʻo fakatatau atu ki te lea fakafalani? Mālō Kasoagali, ʻi taku faiako ko te ʻu taʻu fakaʻosi ʻe 11 neʻe au fakaʻosiʻosi mai ai leva taku faiako. Neʻe ko ʻuluaki taʻu ʻe 10 neʻe au faiako fakafalani ʻāteaina, ʻosi pē au, ko te taʻu pē tahi ʻaē pea au mānava, neʻe ʻaumai ai leva kau faʻifaʻitaki te akoʻi ʻo te faiako ʻaki te lea fakaʻuvea. Pea neʻe au tokagaʻi leva, kana ko te tuʻuga taʻu lā ʻaē 10 lā neʻe fakakavegaʻaki au te faiako ʻaki te lea fakafalani neʻe au fakaʻuvea ai. Toku manumanu foki ʻaē kau fakaʻaoga tatatou palalau ʻi taku sio pē ki te ʻu kiʻi meʻa tapuke, te ʻu kiʻi palalau pe ko te ʻu faʻahiga fai ʻe ʻaoga kau fakatonutonu ʻaki tatatou palalau. Logo lā Patilita, neʻe ko te kiʻi taʻu kātoa pē neʻe ke faʻifaʻitakiʻi ai ia te akoʻi foki ʻo te fakaʻuvea ki te ʻu fānau. Koteā nei te ʻu meʻa maʻuhiga ʻe feala ke ke tāʻofi mai? Au tāʻofi taku fia fai pea mo te kiʻi faga tamaliki, taku logoʻi ʻaē ʻe lahi foki te ʻu kiʻi meʻa hagē lā ka mātou fai meʻakai, pe fai he ʻu fakatuʻutuʻu gāue, he ʻu kiʻi meʻa feiā pe mātou olo fāgota, ʻe lahi te ʻu kupu leva ʻe nātou akoʻi mai te ʻu kiʻi koga ʻaia, hamatou ʻu kiʻi kuka ʻe fai, hamatou ʻu kiʻi fāgota, mātou fai hamatou ʻu ʻumu, ko te ʻu kiʻi meʻa fakaʻuvea foki, pea ke toe foaki ʻaki age ia koga fuli mo te ʻu meʻa ʻe faʻifaʻitaki ʻaki ia te ʻu palalau fakaʻuvea ke nātou ako ai foki te ʻu kupu totonu ʻaē ʻe tuha mo te ʻu meʻa fakaʻuvea ʻa tātou. Kaʻe mahino mai iā koe Patilita neʻe ke logoʻi kehe ia he fiafia mo hau fia gāue ʻi te kiʻi taʻu kātoa ʻaia. Neʻe au fiafia ʻosi au Kasoagali, ko taku sio ʻaē ʻe lahi te kau tamaliki ʻe ʻōmai foki ia pea fakafalani mai, kaʻe au faiga atu pē au, faiga fakaʻuvea pē au, pea nātou fakaʻuvea, pea au fia fai foki au kau faʻifaʻitaki foki au taku palalau ʻaē neʻe au tupu mo au, he au toe logo kovi pē foki lā he ko siʻoku ia ʻu mokopuna mole fakaʻuvea leva ia, kaʻe au faiga pē ke fakaʻuvea. ʻE tatala noa ki te lea fakaʻuvea Patilita, koteā leva ia hau sio mo hau maʻu ʻi te faʻahiga teka ʻo te temi ki te palalauʻi e tātou ia tatatou lea fakaʻuvea? Au sio au Kasoa, kei foʻi lelei pē ia moka ia tātou lalahi, ka tou leʻoleʻo lelei pē tātou, kei tou fakaʻaoga lelei pē, ko te ʻu kiʻi koga pē ia ʻe hagē au tau mamahi ki ai, mo kau logo atu lā ki taku ʻu tamaliki, pe feiā pē lā mo toku ʻu kaumeʻa faiako ʻi he lakaga, ʻe tonu ke kita toe fakatonutonu he ʻui mai, ko au ʻaē neʻe na fai, pe ko nātou ʻaē neʻe na, ʻe mole au ʻalu tahi ia foki ia te palalau ʻaia, ko au ʻaē neʻe na fai tuʻumaʻu pē ia, au logo pē au ki te palalau ʻaia, kaʻe ʻaoga foki ke fakatonutonu, ko te ʻu kiʻi toto feiā, kaʻe au sio au ke tou palalau fakaʻuvea lelei pē tātou. Pea ʻi tau maʻu lā Patilita, ʻe feafeaʻi leva hona faʻahiga fulihi? ʻE ʻaoga pē foki lā hagē lā ko te ʻu kiʻi faʻahiga gāue lā ʻaenī ʻe kotou fai, pe ʻe au sio pē lā ʻe kotou fakaafe tuʻumaʻu mai te hahaʻi ʻe gāue ʻi te akatemi, ke toe palalauʻi mai pē, pea mo kole pē ʻi te ʻu loto fale, ka logo leva te tāmai mo te faʻē pe ko te kui ki te kiʻi faga tamaliki ʻo te taʻiake foʻou, pe ko hokita mokopuna, pe ko niʻihi pe ʻomai ki tokita ʻapi kaʻe fakaʻaoga hala te, pea kita loto mālohi pe ʻo fakatonutonu, he mahino la ia kia au, kaʻe gali hage foki he haʻa taku meʻa pe ʻe mai ia taku ia ʻu tamaliki, tuku pe muʻa foki la ia mātou ia kia mātou. Fai atu pe fakaʻaoga foki ia, mole ʻaoga te fula ia, tonu pe ia ke fakatonutonu tuʻumaʻu, fakamanatu tuʻumaʻu, he ka fakamanatu tuʻumaʻu pea lelei leva ia. Kaʻe koteā leva he ʻu faʻahiga kupusiga lea foʻou, Patilita, ʻe ke tokagaʻi foki, ʻe mole ʻaoga foki ke fakatuha foki pea mo te lea fakafenua ʻa tātou? Kaʻe hage foki la au logo foki la, kaʻe ʻe ʻui mai pe te kupu ʻaē ko te musika mai te fakafalani, ʻau matalelei age pea, ʻau logo lelei age pea au mo ka ʻui mai ko te fai māholo, pe hage la neʻe hoki au ʻui atu pe la ko tau emisio, ʻe ʻui mai pe ia ko tau kiʻi faʻahiga gāue, pe ko tau kiʻi vaega gāue la ʻaē ke palalau ia ai la te ʻu kiʻi meʻa fēnei. ʻE au fia fakalavelave atu, Patilita, pe ʻe koteā ia he ʻu puleʻaki ʻe ke manatu ki ai ʻo ʻuhiga pea mo he fakaloloto age ʻo te fakamalotolotoʻi ʻo te akoʻi pea mo te gāueʻi ʻo te lea fakaʻuvea ki te taʻitupu kei muli mai. Mole haku ia ʻu puleʻaki fefeaʻi, ko taku pe ia taku sio tuʻumaʻu, ʻau sio pe au toku loto fale. ʻE ʻi ai toku kiʻi mokopuna veliveli neʻe hoki taʻu tolu pe la ʻanafi. ʻE haʻu tuʻumaʻu pe ia ko sana fekea ʻu mātuʻa, ʻe tepe ka nātou palalau pe nātou ʻi te fakafalani, pea sio ʻi te ʻu kiʻi ʻata ko te fakafalani, kaʻe ka haʻu foki la ia. ʻE au tokagaʻi ʻosi pe au tana faiga fakamalotoloto ke na maʻu te ʻu kupu, he na ʻiloʻi ʻe palalau leva ia ki te Kilisitiano, mole pe naʻa au fakafalani age au he moʻi lakaga, kaʻe na ʻiloʻi pe foki ia, ʻe mahino tana kui tagata pe he lakaga ia, ʻe vaivai leva te kui tagata, kaʻe kita lavaʻi pe te loto mālohi te fetau ʻaho fuli, ke kita palalau pe muʻa la ki toki taki loto fale, ki oki taki mokopuna, ki te ʻu fānau ʻa kita, palalau tuʻumaʻu pe ʻi te fakafalani pea mahalo au ko te ʻuluaki puleʻaki maʻuhiga pe ʻaia. Ko te ʻaluʻaga ʻo te felāveʻi palalau, Patilita, ʻe hoko atu pe ʻaki hau faʻahiga vaevae mai ia hau faʻahiga mahino ki te kupu matuʻa ʻaeni ko fekalofi, koteā ia tau maʻu ki ai? Kaʻe soa gali neʻe mole au ʻiloʻi au ia he kupusiga palalau feiā, ʻau logoʻi pe au te kupu ʻaē feala kau maʻu ai ko te fekalo, kapau foki kita fekalo, ʻi te fakaʻuvea ʻau mahino ki ai, kita faigaʻi ke kita puipui ia kita, pe mole ke ke ʻiloʻi hou kaloʻaga, he ʻe ke fekumi foki pe koteā hina meʻa kaʻe ke, ka lahi fau mala hou kiʻi fatogia, mole ke ke ʻiloʻi hou kaloʻaga, kaʻe ki te fekalofi leva ia mole leva hina ʻaku ia maʻu ki ai. ʻE au fakamālō atu, Patilita, moʻo tāpuni leva ʻo te ʻaluʻaga ʻo te felogoi, tuku mai pe naʻa ʻi ai ia hau fakaʻamu. Ko siʻaku pe ia fakaʻamu, ki siʻi tātou ʻaeni, ko te hahaʻi lalahi, ke tou faifaigaʻi pe te fakaʻaogaʻi tuʻumaʻu pe tatatou palalau, pea mo faigaʻi foki te fakagatagata pe ʻo te ʻu kiʻi meʻa fakaʻelomi e te kiʻi faga tamaliki liliki, he ʻuma ʻā mo te ʻu kiʻi tamaliki ʻaē kei taʻu lua, ʻosiʻosi fekau ko kau nātou ʻi te meʻa ʻaena. Kaʻe faigaʻi pe ke tō lahi he lakaga ʻe tou fai palalau mo vaevae foki tatatou palalau mo nātou palalau fakaʻuvea, ke logo tuʻumaʻu pea feala ai foki ke na faʻifaʻitaki ke palalau fakaʻuvea. Pea ko te ʻosiʻosiga mālie atu la ʻaena, kāiga, ʻo he temi felāveʻi palalau pea mo siʻi faʻē ʻaeni ko Patilita Hoatau mai Matāʻutu, ʻo ʻuhiga pe pea mo te talanoa ki te ʻuhiga mo te maʻuhiga ʻo ʻatatou lea fakafenua, ʻe ʻamanaki e te loto ʻe ʻi ai pe hona hoko atu.